Vawisun chu kan tuokpuia mi hmu ṭhenkhat haiin i thuhril a tawi taluo an mi ti deu seng a. Pakhat kuoma chun Bible kan inchuk lai khan kan principal Rev. Dr. Jacob-in thuhril sawt ngai naw ro mi ti a ni ka ta. Hotu thu ka awi khawp elin ka hriet a. Vawizan hin ka awi sunzawm thei dim ka hriet nawh. Lalpa thu thu ning a ta. Inkhawm khawm ei hang ṭhahnem a. Kar hmasak po Rengkai local-a KTP Crusade ei nei khan, papui, nupui, mipui a tam thei angin an mi upa biekin ei ni ang bawk hin an sip hmur a. Lalpa kar thara Sielmat biekina kohrana program a um ding a na. I tienga ṭhang bek bek lo hai nuizat um tawk chauin thaw pal kan ti ti hi Pathien kuoma ka ṭawngṭaina a na. Ka lungrilin thalai khawmpui a hnai ta bawk. Hla inchuk an inhawm thaw ding bawk ti vel ram tin ka suongtuo a. Inkhawm ding kha ka zuk hmu tlawm khawp el a. Ka lo hmu phak lo rama Pathien beiseitu Lalpan tam taka mi tirkhawm niin ka hriet a. Pathien hmingin pakin um raw se. Vawizan dam hi hang en inla. One, two, three tia ei biekin thara zuk insawn mur chak chu um khawp el a. A lam suk pawl ei hang um phat tak tak hin ei biekin hi an tep deu an ta i zuk ti lo thei lo dingin a um a. Lalpan ni khat chu lamzawl lien taka field puitlinga ei la khel hun ding chu a mi la ruot pek ding a ngai ei ta. Pathien a ṭha a. Kohranhai lungngai naw am a ni, hang ti ngei ei tih. Pathien thu tiemin ngaithla ngei ei tih. Roreltuhai bung 16 chang 20. Roreltuhai bung 16 chang 20. Chun Samson, Philistin mihaiin an hung thaw ding che a nih, a hang ta. Chun a in chu a hung har a. Ni dang ang bawk khan suok nawk el ka ta, intleng suok nawk el naw ning am a ta. Nisienlakhawm Lalpan a maksan ta ti hrim hrim a hriet naw a. Lalpan a maksan ta ti hrim hrim hi Samsonin a hriet der dal a. Lalpan a mi maksan an ta, Lalpan a maksan ta reng reng ringtu hin Lalpan a maksan ti an hriet ngai naw a. Maksan lo chen chil anga inngain mi thaw thaw an hang thaw khawma tuihnang a um ta ngai naw a. Mi'n an rawngbawlna an sawr chu an sawr naw chau khawm a ni naw, anni khawmin an ṭhatpui chuong ta naw a. Peter hnungtawl zanin archal a khuong a khuong a, Peter khan chu ṭhangharpui ngei a. A archal khan chu ama khuong kha sawr thak lo a nih. Lalpa maksan hringnun hin Pathien a beisei nawk ngawt naw hin chu Pathien hi umna ngai a um ta tlat a nih. Hi hi vawisuna kan pawlpui Pathien thu a nih. Hla phuoktuin, Sinai tlangpui felna dana ka lo cham sawt ngei. A mi maksan ka ruol nei sun ka pain, a suol hnung ka hei suia a um ta si naw. Makhat lungleng ka tuor a nih, Pa ṭinsan rama a ta. Pa ṭinsan rama hin put rak hi lo la um thei ding chu a na. Eini ruok chu ieng program ram khawm a ṭanna a put nghal hi pei lo, a tawp tieng a thaw rak mi ei na. Inkhawmpui khawm en ro, a ṭan zan chei um rak le. Hmar popo, Hmar Gospel Centenary ni ei ti, 2010-a Saikot field-a ei hmang kha. A ṭan khan chu, ṭan hlim khan chu inkhawm kha ei vei tlawm thei lawm lo. Zan hni khawm tling naw am a nih. Pathienni le Pathienni zan a vawrtawp ni meu khan chu ka tei, ka tei rap thlak an ta. Football pet khawm khu hi a tir nei thaw ṭha pei le goal ei bat phat ṭha phat an hin sanai ngai poimawi purak hlak a. Sinai tlangpui felna dan hmanga mihriem Lalpan a enkawl lai khan, mihriem chun Pathien ṭhang loa ṭha thei ding, fel thei ding, thienghlim thei dingin an ngai a. A hang thaw pei a, hung fel ta, hung thienghlim ta, a hung ṭha ta bek bek a. Fel ta bek bek hai puon ina chun fel thei lo mi ṭha lo hai an inleng thei ta naw a. Lal Isu misuol laia tiemsa dingin vanin a mi pek khawma Lal Isu khawmin khitling a ni chuong ta naw. Sinai tlangpui felna dana Lalpan a mihai a pawlna dan kha, lunginsietna dan hmangin Calvary Cross-a Lal Isu'n a hung thlak thleng hnungin, a dan a hnawl hnunga khan mi tam tak an la chambang a, a hmang ta lo subject khan la tiem tlut tlut a. Krista hringna thar neihaiin lesson thar an inchuk tak hnungin, tirko Paula meu khawma chu subject thar chu la hmel hriet naw leiin Kristienhai a vuoka suknawmna a. Sinai tlang dan felna'n tirko Paula hang man chun ringtuhai ta dinga suknawmnatu mi hnawksak a nih. Amiruokchu subject thar Krista thisenin a mi buotsai pek ram a hang hmu fe chun a dohai tieng a hung ṭhak ta dai el a. Chu chu ram la hmu phak ve nawhai ta ding chun, Pa ṭinsan rama khan mani felna tung dinga van kai an la tum tlat el. Pa ṭinsan ram, a nghatsan ram, a hnawl ta rama hin saltang awl tak a ni ti chu a chieng a nih. Ei Bible tiem hang en inla, Samson hringnuna. Lalpan a maksan hma khat chun Samson kha, "Hrui hruol tharin mi khit ro," khit hne ruol a ni nawh. "Thal hrui tharin mi khit nawk ro," la hmang hlek loa tharin a dang khit a. A nunghak nu Delila'n, "Samson, i hmelma han hung e, a thaw ding che a nih," a ta. A hang thaw a, a hei intleng a. Ziza hruol meia pei thlak ang elin a kang kin vong a tih. Lalpan a la suoksan naw chun chu, a hang chang met chun hrui ṭha tak tak hai khawm an inchat el a. Lalpan ringtuhai hi a mal mi la ṭinsan naw ni hin chu, harsat lungngaina'n a mi del khawma, lungngaina zan thima a hmel a mi hmutir a, a mi del tliek ngai naw. Lalpan mi a ṭinsan ta meu hin chu aw, en tu, Lal Saula chanchin khan zuk la inla. Iengtin am a tia ei Bible-a khan, Samuel pakhatna bung 16 chang 14 ei tiem chun, chun Saula chu Lalpa thlarau chun a suoksan ta a, sukbuoitu khawhri chun a man ta a. Chenchiltu Thlarau Thienghlimin a hang ṭinsan che khan chu Saula kha thaw fuk a nei tak tak ta naw reng reng. Hel tak le kawmaw taka kal a chawi laiin a hel hmel hriet naw a, a kawmaw hmel hriet naw, ṭhahnem ngai tak angin an ngai. Lal lukhum a khum a, lal puon a sil a. Inthawina hmuna, thiempuhai chanvo, inthawina ama thaw ding ni reng reng lo thiempu zakuo dam a hak a. Lal puon a hak, a sil vak. Thiempu zakuo a hak vak, zawlnei puon an bel vak, a ieng thum thum an bel khawm an ni thei ta naw reng reng, ieng leimana Lalpan a maksan ta tlat. Thlarau Thienghlimin ringtu a nuorsan phat chun, chu bung chu chang chu ziek chu hang ti ve hlak inla khawm, ṭhatpui bek bek ding hi lo um ta ngai naw lei hin, chu ram chu ei tlung hmain voizan hin aw ka hringna Pathien beisei rawh tin Pathien ko ei tiu. Lalpa ko hun ei tlung an ta. Zawlnei Samuel a va fe a. Lalpa thu i dit naw leiin lal dingin a dit bik ta naw che. Helna hi aisan thiemna le thuhmun a na, kawmawna hi milem biekna le ang khat a nih. A hel hmel hre der lo pa kha aisan thiem zawl a ni ta a. A kawmaw hmel hre thak lo pa kha milem betu lo ni ta zing el a. Vawisun hin a tak taka milem va be ni naw inla khawm, Pathien tak i biek pawp ta naw chun i biek hi a lem an ta ti hi, ka biek hi a lem an ta ti hi Thlarauvin min hriettir sien la. Lal rawl hre chuong loa ṭawngṭai tei makna hin min dawn tlei ta naw raw se. Duthusam hril ringawt ramin pawlna hin ta naw ni. Thuthlung hlui huna Lalpa a mihai kha en ro. Lalpan a biek a, a biek a, a va tam de aw. A biekhai reng reng Pathien rawl hre naw an um naw. Lalpa rawl mi na hriet ta naw chun, ringtu hringnun hi ringthu'n ka la chawi an ta, lottery kat ang tho a nih. An mang a ṭha deu phat man an inring a. An mang an ṭum naw deu phat man an inring nawk naw a. Ana chu mang indik, mang ṭha deu khawm kha an dik naw ve thei tho a. Lalpa rawl a poimaw ni. Zawlnei Samuel zuk fe tum charin a puon hmawr zuk man a. Saulan, "I Pathien kuoma mi fepui rawh, inthawi dingin," a ti. Inthawina nekin thuawina khu hi Lalpan a dit a ta. A zawlnei Samuelin ke pen hman ta bawk, a Saulan a puon hmawr a man hman ta bawk. A zuk fe ke hei pe nan le khan, zawlnei Samuel puon chu a pawt thler duoi el ta. Pathien mi zawlnei chu Saula tienga ngap phat a. Vawisuna zawlnei puon i pawt thler ang char hin i lal ram chu la thler a ta. Jesai naupa kuta Lalpan lan hlan a ti ti chu. Pangzat a va um de aw. Pathien chu la beisei ve chu ni kha ti. Mi fepui rawh. Lalpa kuoma fepui ngai. Suksuol tiin hre chun Lalpa kuom hin zuk tlu lut el sien la chu damdawi chu tlung el awm tak. Ei Pathien khawm a ti naw, i Pathien. Ama kha tu mani Pathien ei hriet ta naw khu kha. Jehova Pathien khi Samuel Pathien an chun Saula Pathien chu tu am ning a ta, khawhri kha chu ni ta reng reng a nih. Zawlnei Samuel a nuom ta naw. Aisan thiem nuhmei a va pan nawk a ti ei hmu ni. Isai bung rietna thua khan ei tiem chun chang 19. Khawhri zawl le aisan thiem hai chu rawn ro an ti cheu chun, mi tinin an Pathien chu an biek lem ding an nawm a ni tiin dawn hlak ro a ti. Kristien sungkuo, Thlarau Thienghlim malsawmna dong ta, Pathiena piengtharna nei ni ta bawk. Iemani hri mak danglam deu ei tuok pha ta, maibi maiba ei pan khawm kui sa khu Pathien phatsanna ni. Ei Pathien a thaw thei naw le khu hi. Khawhri aisan thiem hai, chir hmur hmur le thum bul bula um hai chu in pan ding naw, rawn khawm in rawn ding naw, ti tawp el a nih. Pathien phatsanna ni. Leviticus zieka khan ei hang en lem chun, khawhri zawl le aisan thiem mi hai chu in pan ding a ni nawh, kei hi Lalpa in Pathien ka nih, ama chu ni ei pan lem ding. Natna in tuok am kohran han, lungngai beidongna in tuok am, dawi ni awm tak taka maksak deu deu natna khir khan in tuok am, chu chu ei Pathien hin a thaw thei a ni nawm. Moirang laia thaw thei dinga ei ring tlat nei Pathien phatsanna le ring zo nawna ni. Kha hma khan sungkuo pakhata rawngbawlna nei dingin mi fiel a. Maibi maiba an pan thu an mi hril a. Ka ti nasa tawl. Ei Pathien hi ni ei rawn ding. Isu hming ei lam chun khawhri ramhuoi han an ṭi ti ni kha ti. Isu hming i lama khawhri an ṭi ta naw ni che ni chun, ramhuoi han an mi ṭi ta naw ni chun, Lalpa Thlarau hin a mi suoksan a nel ta naw maw ti hi in en let ei tiu. Lalpa i ko a, a re vung vung ta chun a um naw sawn naw rawh. A nang a tieng pang khe inbuoipui a ngai an ta. Thlarau ram hi mak tak el a na. A ti naw mi a hrila fie thei lo, a changa chang fie ram a na. 1997 kum kha inthinna thlarau ka chang ṭan nana, pulpita ka um lai ṭhalai khawmpuia thuhriltu dingin an mi ruot a, ka char a khun. Hla mipuiin an la hang sak a, chang thum hla an sak lai tak ka ngir a, pulpita kut ka hang ben kha, ka pum hin ka hip pup, ka kut hin thin ta, chang thei ta reng reng lo, che thei ta reng reng lo. Lungrilin ka ṭawngṭai, ni thei lo. Hi laia tui noa an sie kha ka lak ka dawn, tui dawn ka ta, re deu naw nim ka ta. Tui dawna Thlarau Thienghlim sin thaw hlak chu re chi ni bok lo. Lalpa, mi la hmang pek rawh, hla chang thumna kan lut an ta. Hi hi zo char chun thuhril ka ṭan a ṭul a ni ka ta. Pathien kuoma ka ṭawngṭai a, Lalpa'n a mi lak pek a. Tu chen hin chu chu thlarau chu khang ang thlarau sin thaw kha ka taksaa a tlung ta der naw. A dit hai chanvo a nih. A mualphopui ngam hai chanvo a nih. Dit lo ngaisang lotu ta ding hin chu a ṭangkaina um ṭhak lo a na. Chu zan chun Lalpa Thlarau ṭhang lovin pulpit ka hei hlun a, beidong chu va um rem rem de. Theihai kuonga tlak hi chu ka va dam ei lan ban tang a. Pulpita tlak chu chel ding a vang e. Inkhawm ei hang ṭin chu mi'n mi hmu ngan tei ta, aw, to ṭawk kun ei inrel hmang la ni. Lalpa'n a mi chenchil chau hin a lo ninnawm ringtu hai ei mawi ku hi. En tu Saula kha, a chenchiltu le ral hmaa hnena inchangtirtu um ta nawh, thikna'n a sip ta. A thawna ti, ting a puna sapo le kei ek lien el ta bok si a. Lalpa Pathien kuoma, Pa, ka suksuol an tia hang bok khupel ding laiin zawlnei hmanga Pathien biek phet phet a tum. Zawlnei a nuom bik ta naw. Lal David ruok chu khang kha ni ve naw. Hang en ro. Sam number 51 chang 10 ei tiem chun, Aw Pathien, keima hin lungril thienghlim tak el chu siem thar nawk la. I thlarau zalenna chu ka lungril sungril inthawkin chawi kang ro. I sandam hlimna kha mi pe kir nawk la. Nangma inthawk chun mi pei thla lul naw ro Pa, ti hi ei hmu a nih. Pathien hmingin pakin um raw seh. Lalpa la ṭinsan lo ringtu'n ama dit naw zawng a thaw ti an hrietna hmuna chun a suksuolna hin Pathien kuoma ṭhuoi a nih. Lalpa'n mi ṭinsan pa chun helna, thiem chang tuma thiem thuhril hratna a zui a. Lal David kha chu tu khawmin an fepui ve naw. Haiar ding a zawng naw reng reng. Hit mi Uria nuhmei laka Pathien poi a tawk leia thil tlung a ni kha kha. A hnuoia khan ei hang tiem pei a, chang 17 hang en chun, Pathien dit zawng inthawina chu thlarau lungriem thlak hi a ni a. Lungrila lungriemin a thlak, insir ngawi ngawi hai hi i hmusit naw maw Pa, a ti chu. Pathien hmingin pakin um raw seh. Pathien ni nau ni ta haiin Lalpa dit naw zawng ei thaw hin insirna le na tina ei nei ta naw tak u hin ei Pathien beisei nawna chu. Pathien la beisei nawk tu hai chun Lalpa laka tlukna hin na an ti tlat el a nih. An insira, ṭap thlok thlok el a nih. Prayer Mountain-a khin kum khat lai khan ei tirko lien haiin rongbawlna an nei a. Counsellor dingin an mi fiel a, ka va ṭhang a. Hriek an chawi a, an kuta an nala damnaw an ṭawngṭai pek a. Lalpa, hi hi ieng leiin am ka thaw thei naw bik ding. I ta ka ni ve si a ka ta. Ka lungrilin chu hriek bur chu va la a, ka kuta nala damnaw hai them a hung inlang a. Ka hang them chun mak tak takin damna an chang a. A ṭhen an hallelujah, thlarau malsawmna an dawng zui a. Mi pakhat natna khir khan, devil natna inril deu meta na um a. Mi ṭawngṭai pek rawh tiin ka room-a ka umna chun a mi hung pan khan, a natna khan ril lei khan ka haw phur khawp el a. A thawtu ding Lalpa hmu ta loin kei kan en a. Kei kan le sukdam rawngbawlna neitu saw va, room-a sawn va lut rawh ka ta. Reverend Lalrochunga room ka khik hmu a, ka tir phei a. A zuk fe lim char chun sun angin ka lungril hin a na ta. Lalpa mi pek hmang ngam lo, Lalpa min kawltir mualpho pui ngam lo, Lal thuthlung chatvei pui rimsik pui ngam lo mi dawi rama cheng ka nina Lalpan a min hmu tir a. Ka lungrila sermon le thuthar um po po hi a chul vong a, ka nun hi a bei a dawng a. Chimbuk hnuoia ka lut a. Pathien kuoma ka ṭawngṭai a, ka bawkkhup a. Lalpa rawl reng reng hi um thei ta nawh. Mali mi sawm hma khat chun ti anga Pathien ka kar hnungin, Abrahamin maicham a inluksanna ram kha Lalpan a min hmu tir a. Ka kuta rawngbawlna, Lalpan rawngbawlna kuta mi pek ta ka hmang ngam nawna Lalpan min hmu tir chun ka lungril a na bek bek a. Chu hnung chun Lalpa, i mi pek ang ang hmang ka ta, i ti dan dan hin ka mualphona ding hmuna khawm i thu ni raw se ti hi ka thu tiem a nih. I rawngbawl ding hin inhman naw nei ngai nawng ka ti Lalpa ti hi ka thu tiem a nih. Vawisun chen Pathien zar chun ka la suk dikin ka hriet a. General Assembly zoa inthawka tiemin chu zan chun ka awl zuk tina ding hi tam naw khawp el thuhril hi. Pathien zar chauin mihai ngaithla ding Lalpan a mi la pek a, hrilna ding dawkan mi la buotsai pek a. Lalpan a mi la ṭinsan naw hin chu unauhai, harsatna i tuok khawma ama le in nih. Lalpan a la maksan naw che ni chun, demtu, hrilsetu, suknatu kha chu uksak naw rawh. Lalpa le in nih. Pasalṭhahai suol hnung a ni kha kha. Hla phuoktu in ka nun hlui tisa ram khai kang hem de a um ni khan, tisa dana u le nauhai kir rel dingin an mi ko, kir lo ve, Lal suol hnung a nih. Lal suol hnunga vawisun hin Lalpan a min ngirtir a nih. Chuleiin chun Lalpa laka inthawka hla taka um ta an nia in hriet chun, i hringna kha kei tho la, Lalpa beisei rawh. Ama chun damna um a nih, hmela damna um a nih. Ṭawngṭai khawma Pathien rawl hre ta lo, hla thar khawm nei ta lo, thu thar khawm nei ta lo, inkhawm zuk chak loi loina nun khawm nei ta lova, nun beidawng um taka i uma, i bei a la dawng thei naw ni chun, Lalpa hmabuol tlu lut rawh. I bak samin hmu tir a ti che a. Chu hmuna chun insir ngawi ngawia simna tak i nuna intlung tir a tih. Entu ei ram hin Pathien beiseina hi ei va nei ta naw de aw. Media khawvela ei hang lut a, kum 2004 kum khan, tuta Facebook hmusuoktu ei ti Mark Zuckerberg an ti pa hi, ama hi i le chanchin pakhat ka tiemna chun lekha, Harvard College hostel-a a um laiin, a sawng chunga a ruolhai le inbe thei loa um an nih. Chuhai le inbiekna ding chun apps a siem a, Facebook ei ti. An hang inbiek a, ṭha an ti em em. Sawt naw ten kha hostel po po khan a apps an hang download a, an hung join a, an hung thaw thei. Khawvela hung indar. Media khawvela a ram a hung zau a, WhatsApp ei ti hai, Instagram ei ti hai hung inchawk a. Sawt naw te sungin khawvel pumpui mihriem kuo hi a administration sunga kuoin a mi khal lut vong chu ni el a nih. Hmu nuom hlak a tam, a mi don tlei e. Network ang um naw met hin chu aw, nupui ruol khawm hi bang hei sik nuom vang a nih. Ka biel fangna khuo pakhat chu, a neitu pa le khuo hming zuk hril dal ka ti. An khuoa network um lo. Ei upa pa kawlthei kunga khan a um a. Rem lo. Ei hang en chu kawlthei kung hin patling nutling an ra tur la ni. Ieng lai khomin phone an thaw sup sup. Ei ṭum chun a um naw nghal, ei kai chun network khom a ṭha em em. Kei khom ka va lawn rawp a ni kha khan. A neitu pa lak chun kawlthei hin la sir hlum tho tho ding a na ta, voi khat lawn man cheng nga lak a. A hlawk ve a fut chu ni nga ti. Chu khuo a inthoka khuo pahnina a ka va fe nawk a, rongbawlin. Network a lo um nawk naw, tu hin chu um ta dim ka hriet nawh. Unau UPC biekin hnunga khan a man a. Khom chu bangru khing tieng a man a, a rei hnuoi tieng pang bangru ka sir a, kut khing khata inkhai ngai. Kha ngai hangin sir ka ngai hangin, ei hangin man tang khan chu network a ṭha em em. Marbil pa na nuhmei hai ei phone. Vok te zora hung. A nun a chu chen chen chu i hung chama i la zor naw zing a ni hung ti pakhat zor thei naw nak lai a. Ṭha deuin ṭawng rawh ka ṭum ding a ni. A ṭum chun network a bo chu nel. Internet khawvela, network khawvela ei hang um a. Hi Pathien thu hin mi ta lak ta naw a, hmu nuom dang ei hau ta bek bek el a. Pathien beiseina nekin lungril mi don tleitu ding hi tam ta lo ta a. Kem Pathien kem a hai ei lut crusade ei hang thaw. Lalpa Thlarauin kut ben thei, hallelujah theina mei sem khoma. Aw sawt naw te sungin mi tui in tui hung um nghal pei a. Samson ka entu. Delila na malpui an kham tir a. Ieng tina mi hratna thuruk hi, i hratna hi suk bo thei ning a ta. Pakhatna, thal hrui thar la ṭawl hlek lo, pasari in mi khuop unla, mi naran ang ning ka ti ta. A khuop khawng vawng a malpui an kham tir a, a tui in a. A voi hnina a. Hrui hruol thar an khit nawk a, a tui in nawk a. I mu khom hi va du de aw, ti ding chu naw man hi pa hi. An tui met hin chu i nel ning a ti. Vok ang el. Ei ni khom entu. Pathien a hringna thar ei nei. Suol suk hlum thei lo ka nei ta Lalpa ei ti laiin. Thlemna chi te hung tlung an mi hei tui hi hi va ei tlu nawk doi doi a. A voi thumna chun, ka sam phir sari hi puon kawl a khawng de rawh. Mi naran ang ning ka ti. A hang khawng de a. Samson i hmelma hai an hung ei ti chun. Lalpan a la mak san naw leiin puon a khawng de thei chin naw. Puon kawl le tin bul an dok rei ruin hnuk dar vawng. A voi lina. Voi thum i mi hlem ta, i hrat hlena san mi hril rawh tin ṭap pumin a nawr ta. Nuhmei mitthli hi aw, a power a na a na ni. Mei mei en le. Pasal ṭap ti dam hi chu i chau ti bak an hlaw ngai naw. Marbela kan um lai, Lungthulena kan um lai khan. Ka tarpu ding hai an ni chu pakhawng hai. A tarpi nu thi a, thlan muol a ṭap pumin a nung chel ba ta, a ṭap khawng a ni chu. A ruol han in zak ta lo. Vawsa ro an ti. Ama nu chu ni sien thu hran, a tarpi nu thi a, a ṭap khawng a ni chu. Tarpi chu va nei fuk rem rem de aw. A awm tin um le vawsa ro an ti la ruol han an ni zak pui ta lo a. Nuhmei ṭap chu ni ve naw ni. Delila mitthli voi khat tlak ringawt khawmin Samson hin tui ral el a ni. Jentail nghaknu ṭhang naw chun a tlei thei naw. Jentail nunghak ngirhmun a hei en a. Hieng hlawl hin maw i mi hlem a hei ti chun Juda tlangval. Lal Isu meu khawm a ṭhang thei naw angin Samson khawm a che thei bik ta naw. Ka sam hin hratna Lalpan a thup ruk a, Nazarit Lalpa ta dinga sie tum ka nih. Ka sam tan rawh. Vaw vawng rawh. Ka hratna bo a ti. Sam a vaw vawng a, chep bawng vawng a. Samson i hmelma han hung i. Nit dang ang bawk kan zukin tleng ka ta, suok nawk naw ding a mei ti chu Lalpan a lo suok san. Ama intleng suok tum hmain Lalpan a suoksan hmasa. Ei pastor pakhatin a hril chu, nghatna ting ting chu kut tum ruok a ni ti naw. An ri ok, ok ran el khan ta. Lalpan a suoksan hnung chun ieng angin intleng rak sien la khawm aw. Bo thlu ka nei ta naw. Lalpan mi a ṭinsan pha chun ieng ang angin thawn la khawm hmang tlak lo chu ei ni el. Eini kawngkara Lalpan a mi la hmang nuom chun lawm taka rong hi bawl el ding a nih. Burawt nawina lunga, lunga an inher tira, rice mill-in an hmang a. A mit mun khel dawk. A sansuok ding dan hnam hai hlak chu ei hang en a, Philistine mi han dit tawkin an pal zut zing. A sansuoktu ding pa tak hlak chu ei hang en a, burawt nawina lunga sin, ina sin a thaw. Hazat ku um el hlak a nih, ngaituo khawm ku hi naw, chanchin ka tiem pha, ama ku hi va vuok sa tak ku hi ka nuom el hlak. A san ding hai hlak an rim si, ama rim si bawk. Ana chang en ro le, Roreltu bung 16 chang 28 a. Samson hringnain Lalpa hung beisei nawk a nih ta, hallelujah. Aw Lalpa, ka Pathien, tuta ṭum bek hin ka hnina hi lo ngai la. Ka mit khing hni phuba hi hang lang ka tih, hratna mi pe nawk rawh ka Pathien, a hei ti chun. Lalpa beiseitu Samson hringnuna chun Lalpa hratna hung tlung nawk ta. Philistine hai po po an sipai hai le an um khawmna inpui ban chu Samsonin pahnin hi nang namang kun rak chun a nam chim el ta. A mit var laia a that a suk hlum nekin a mit del hnungin a hne banin a suk hlum rawn lem a nih ti ni Bible ei en chu. Unauhai, nang khawm tisa mit menga i meng sung phat chun tu nun khawm va thlu ngai naw ti ni a. I tisa mit ni loa thlarau tieng i mit a var phat chun i voi tieng le chang tienga i ban pharna hnam tin tlung a nih ta. Lalpa ta dingin Lalpan a mihai ama beiseitu dingin kei tho nawk hlak a tih. Chuleiin chun vawizan hin, aw ka hringna Pathien beisei rawh. Nangnin mi thawpui ro, nangnin mi ṭawngṭaipui ro ti ram a ni naw. Hringna Lalpan a pek ta che a, ama beisei ta lo kha kei har la. Pathien beisei dingin tho dawk la. I harsatna ringot kha en naw la. Lalpa hmela hin damna um a nih. Hi hi Lalpan min hmutir a tum hlak a nih. Johan bung 5 chang 39 ei tiem chun, Pathien thu in tiem ngun hlak, a sunga chatuona hringna thu um ding khawmin in ring. Nisienlakhawm hringna nei dingin ka kuomin hung nuom si naw. Hringna nei si loa Pathien thu buoipuina ram chu aw, ei hriet rawn deu deu, ei chapo deu deu, ei tiem rawn deu deu, a tawk ei intak deu deu hlak. Hringna mi a nei pha chun a hringna a siem thar pek hlak a nih. Lalpa beiseina tak tak nuna hin a nih. Lalpan a mihai a siem thar hlak chu. Tina mi pakhat hril ka ta ei thu tawpna dingin. Zan ei sermon a tawi in ti bei bawk a, vawizan thaw thawl ka ti hieng hin. Tu man le pa pakhatin, ka hman naw, thu hril dingin mi ruot naw ro ta, to ro, i thu hril nawna sawt a ngai chak khawm um an ta, in ti pei bawk a, mi ruot ro. Sawt deu hril ka ta, in chang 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 ro. In khawm kha chu pei a um ta naw khawp el an ti kha ti. Ka lungrilin hi hin lang a. Liendohai unau kha. A pa'n a thisan a, a nu'n pasal dang a neisan a. Rethei em em. Mim pum khat khawm an inkhoi a, ti ni kha tina min. Lo vat a hun, a vatna ding chem nei lo. Mi chem an haw. Tui thei lien deu an nei, tui an zu chawi a, tui umin. Pu, kan tui lo dawn rawh an ta, tui dawna tlang mi lo fehai an zuk chawl ha, dan an chem an lak a, lo an zu vat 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 hlak an ti. Lo an raw, bu tu hung hun bu chi nei nawk lo. Tarte nu bu veng, bu em an va veng pek a. Saihlum an hrawl a. Bu chi kha saihlum nen hrawl de a. Lo laia kung hmui an zuk per khan saihlum a koi a, bu chi kha se hne ka hung tlat a, hung ṭo a. Ti ni khan. Harsa em em. Liendo kha chu khawmuol a hriet ta, lien awk ta. Tuisel kha la chin si, mi lungril ram lan khi phak lo. Leilak an hang hraw, an zuk hraw zo char khan Tuiselin, "U, ei leilak hraw ku khan maw mit a nei a nih," ti chu. Liendo'n thil a um lo lo chu, mit nei lo ding thing tlawna ni kha ti, mit a nei. An khap lai khawm ka hmu a ti. To rawh. Ka hmu ti ve seng chi khawm a na, to tawk tawk rawh, ei khuohai suol le. An rethei a, an khuohai an hmusit lei khan, thil an hmu khan, hmu ve nei khawm khan ka hmu ti ngam nawh. Hal an tuok sa pei. "Ei mi nangni unau kha in hril. Ei leilak hraw kha rulpuiin in ti maw?" an hung ti. "A, ka sangin a ti a, ku hi a ni tak tak ding am a ni, ni khawm ni naw ni e. A hmu suol ning a tih," a ti a. Liendo chun an khawmihai lungril a man ta chu. A sangpa hlakin tlawk chun, "Ka hmu tak tak a ni naw am?" la hung ti nawk. Aw, Liendo ta ding khan chu ṭium tha raw. "Kir ei ta, va en ei tiu. Rulpui a ni naw ve ve chun kan vuok hlum ding cheu a nih." Liendo khan chu Tuisel kuoma, "Ti naw rawh ei ta, i ṭawng a, ei khuohai suol le, iem ei chang ding an ta," ti pei. A Tuisel hlak chun, "Ka hmu reng a ni naw am?" la hung ti nawk. An va en, rulpui a lo ni a. "Khaw sung mi hang ko ro, ei tlawm taluo, man hne naw mani, that ding," an ta. Khaw sung tieng an hang tlan a. Hawnin tlangval ruol an hung ta. Hung hma lam khan, "A sa ṭha po keiniin kan chang ding. Hung insem vong. Kha laia lo umtu hmu ve lo haiin, "A dang po keiniin," ti. A hmutu tak Liendohai unau kha chu maw, "Ka hmu," khawm an ti ngam ve ta nawh. A hmu lo hai hai a huoi huoiin an ṭhang a. A hung nuhnung hnungin a sa ṭha an insem a. A hmutuhai khan chu "Ka hmu," khawm an ti ngam ve nawh. Hi lai kil khatin an ngir a hin an ṭap, an ṭap a. Ei ram hi en tu, thlarau ram khawm ku hi niin ta hi. A hmu naw tu tuin a sa ṭha an chang a. A hung nuhnung hnungin thu an nei a. Ram hmu pha kai chu kil khat hin an ṭap, an ṭap a, beidong um tak chu ni. Ka hmu ti chi hlak ni lo. Sa an insem vong, nei an nei ta nawh, a phingpui an pek ti ni kha. An chan a va se ta, se ta de aw. Mihai dit naw, rulpui phingpuia an hausakna ro phum ruk a lo um a. Unauhai, hausakna le sum le pai tam tak tak hai ram hin i hausakna Lalpan a thup ruk nawh. I hausakna chu khawvel i dit lo Lal Isu hi ni. Lal Isu chu sut la, phor la, a ṭhatna thil thaw theina chu chen rawh. Chu chu beiseiin vawizan hin lungril siem ei tiu. Chatuon ro bawm mi ṭi sim tlang Kalvari. Rulpui phingpui mi'n an dit naw, Liendo dar u, Liendo dar u. Suna khawm an inlawi nuom ta naw in tieng. Liendoin an hang en, rulpui phing an hang at thei chu. Darkhuong, darbu, ṭhival, ṭhihna, dar benthek a kip vong, musical instrument po po um vong. "Tuisel, suna chu inlawi naw mei ni. Inthim hnung inlawi ei tih," a ta. An fe suk tieng khan chu mi'n an hang en khawm a, aw, hmusit an um, an kir tieng ruok khan chu khawmihai hmuin lau an hlawtling em a. Iemani chang chun Lalram hin unauhai hieng hin ni hlak a nih. Hmu nuom um tak le aw, iemani tak hin Lalpan a mi siem hlak a. Ama intuokpuia thlaraua min hlawtlingtir phat hin chu aw, mi re ram re hmuna inlawi dam hi lo tul hlak si a. A sa ṭha chang ta lo hai khan hang fe a maw, ṭhival ṭhihna. Kha kha khaw khat Lal naunun a va hmu ni kha. Liendohai lang thei rama an pasie tak. Ana chu an hausakna Lal naunun a hei hmu char khan chu, a pa kuoma, "Pasal ka nei nuom an ta," ti nghal. Nunghak ruol, "Iem pasal i la nei naw a?" ei ti hi. "Nunghak hi la inhawi a ni naw am?" in ti, ku hi maw an ti mei, min hmu naw a nih. An hmu hin chu chu ka tei leng a um le hnawt. Inkhawmpui fe khawm an tang song ka hriet rawn khawp a. Reverend H.M. Songate'n, "Lo ṭawngṭai ka tih," ti hin chu, "Awi, ṭhak naw rawh, ṭawngṭai ngai ta lo zen," a tih. "Pasal ka dit an ta." "Annihai le innei ding chun ei inhme naw taluo. Nang Lal nau, anni fahra, nu bo pa bo. Liendo nuhmei man ding chun ka sut bana sechal a hung thlung ding a nih," ti kha ni, a man ding hi tau bok a. Ana chu chuong po po chu an nei a nih ti hi Lal naunun a hmu a nih. Lal nauhaiin Krista ei hausakna ei hmu pha chun unauhai, i in a lo ropui naw khawma i ropuina in hi Lalpan an hmutir che a. I taksa ropui naw lai, i ropuina taksa Lalpan an hmutir pha che chun hmon thei loin ni khat chu ka la tho nawk ding a nih. Chuleiin chun vawizan hin Lalpan mi suoksan rawi ti ti hin la vei ti va. Pathien beisei ei tiu. Lalpan a thu mal mi sawm pek raw seh.